An ti jòdi, dimanch 12 févriyé 2023, moun ki ka pran lèson-la lajouné, bèl bonjou. Moun ki ké pran'y oswè-la, bèl bonswa. Nou kay vwè jòdi-la, lavi é ministè a Jézi, lavi é ministè a Jézi. É Matyé 25, vèsé 34, ki sé pasaj maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, ka di nou: Alòs, wa-la ké di sila ki adwèt a'y: Vini zòt, zòt kè Papa an mwen béni, érityé dè wayòm-la ki paré pou zòt, é sa dèpi kréyasyon a latè. Nou ka priyé. Papa Bondyé, Papa, mèsi anpil, an ti jòdi dimanch-lasa, nou kay palé dè lavi a'w é dè ministè a'w. É an réyalité, nou ka konprann kè sé jis survoler, kon yo ka di an fransé, kè nou kay sirvolé'y. Paskè pou di, nou tini tout lavi an nou pou nou palé dè lavi a'w. É menm pou dé tan ki pé jen fini, kè nou ké palé toujou dè lavi a'w. Antouka, pou pati-lasa kè nou kay vwè jòd-la, mèsi d'ékléré nou, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Gran bonnè, adan ministè piblik a'y, Jézi vwayajé a Nazarèt, koté Galilé la. Sé té lavil-la, la ou vwè kè i grandi. É sé moun-la ki té ka rété alantou té ja tann palé dè travay-la kè i té ka fè la, é sé mirak-la kè i té ja fè. Dapré sé labitid a'y, Jézi té kay gadé, Jézi té kay tann sé sèvis a saba-la adan sinagòg-la. Jézi, a pa li ki té raben-la ki té nonmé pou préché, mé sila ki té nonmé la lonji'y woulo a Ézayi la é i mandé'y dè li'y. Jézi li Ézayi 61, vèsé 1 a 2, ki ka di nou: Lèspri a Sényè-la, ta Létènèl, i si mwen. Paskè Létènèl konsakré mwen pa onksyon pou pòté dé bon nouvèl pou sé maléré-la. I voyé mwen pou géri sila ki té tini kè a yo ki fann, pou fè sé dépòté-la sav kè yo lib, é sila ki lajòl la kè yo délibéré, pou bay lavwa on lanné a gras a Létènèl é on jou dè rèvanch dè Bondyé an nou, pou konsolé sila ki an dèy. É nou pé menm konparé sa kè nou sòti li la épi Lik 4, vèsé 16 a 19, ki ka di nou: Jézi pran chimen a Nazarèt, la ou vwè kè yo té lévé'y é, dapré labitid a'y, i rantré adan sinagòg-la jou a saba-la é i mété'y doubout pou fè lèkti-la. É yo woumèt li liv a pwofèt Ézayi la. I déwoulé'y é i twouvé koté-la ki té maké: Lèspri a Sényè-la si mwen, paskè i konsakré mwen pa onksyon pou pòté bon nouvèl-la pou sé maléré-la. I voyé mwen pou géri sila ki tini kè a yo ki fann, pou fè sila ki lajòl la sav kè yo délibéré, é sila ki avèg la kè yo ké wouvwè, pou fè sila kè yo ka tiranizé la pati lib, pou pwoklamé on lanné a gras a Sényè-la. Nou pé kontinyé toujou adan Lik, nou pé li Lik 7, vèsé 19 a 23. I kriyé dé adan yo kè i voyé vwè Jézi pou di'y sa: Èskè ou sé sila ki dwètèt vini la, ouben èskè nou dwètèt atann ondòt moun? Lè yo vwè kè yo rivé owa Jézi, yo di'y: Jan Batis voyé nou owa'w pou mandé'w sa: Èskè ou sé sila ki dwètèt vini, ouben èskè nou dwètèt atann ondòt moun? An tan-lasa, Jézi géri onlo moun ki trapé maladi, dé moun ki té enfim, é dé mové lèspri, é onlo moun ki té avèg, i fè yo wouvwè. Apré sa, i réponn yo: Ay rapòté pou Jan sa kè zòt ka vwè é sa kè zòt ka tann. Sé avèg-la ka vwè, sila ki ka bwété la ka maché, sé moun lad la yo pirifyé, sé moun soud la ka tann, sé mò-la ka résisité. Bon nouvèl ka bay pou sé maléré-la. Sila pou ki an pa on baraj, i adoumanman. Aparaman, sé chèf an rèlijyon la té néglijé sé pwofési-la ki té ka palé dè on Mési ki ka soufè, é sila ki té ka palé dè glwa a déviré a li, yo pa sèvi èvè'y kon i fo. Tousa dwètèt sèvi nou pou kè nou sonjé kijan kè sa enpòtan dè byen konprann sé pwofési-la. Konsa, on bon pati a sé moun-la té ka kwè on fo lidé ki té ka di kè misyon a Mési-la sété dè délibéré Izrayèl dè sé konkistadò-la é dè sé tiran-la, sé Women-la. Fo ou kwè kè dè déklarasyon a misyon a Mési-la ki té ka vin dè Ézayi 61 vèsé 1 a 2 la, yo dwètèt pran on vré kou. Sé maléré-la, an jénéral, sé fonksyonè-la san vègogn kon séla ki té ka ranmasé sé enpo-la, sé moun-la ki ka pòté mannèv-la é menm sé pwòp vwazen a yo, yo té ka méprizé yo. Yo té ka kwè jénéralman kè lanmizè sété on malédiksyon a Bondyé é kè sé maléré-la, yo té totalman rèsponsab dè sitiyasyon a yo. Èvè on léta lèspri konsa, pa té tini onlo moun ki té ka anbarasé yo dè sé maléré-la é dè sitiyasyon a yo, sitiyasyon dézèspéré a yo. Malgré sa, mézanmi, lanmou a Jézi pou sé maléré-la, ében, sété yonn adan sé pli gran prèv dè mésyanité a li. Kon mannyè-la kè Jézi ka réponn pou kèsyon a Jan Batis, ka bay prèv-la adan Matyé 11 vèsé 1 a 6. Sé on pasaj ki ka rèpran sa kè nou ja li la avan sa. Tou kon sé disip a Sovè-la, Jan Batis pa té ka konprann nati a wayòm a Kris. Yo té ka atann a sè kè Jézi pran posésyon a twòn a David. Mé kon tan-la té ka pasé san kè Sovè-la révandiké otorité wayal a li, Jan fin pa twouvé-y enkyèt é bwété. Ellen G. White, Jésus-Christ, paj 200. Bwété, sa vé di i twouvé-y twoublé. Sé kondisyon-la ki ka fè tini lanmizè, kon kèsyon-la ki sé dè sav èskè moun-lasa ki an soufrans-la sé-y ki rèsponsab dè sitiyasyon a-y. Tousa té déplasé. É sété menm biten-la pou kèsyon-la ki sé dè sav èskè moun-lasa i mérité kè yo rédé-y oubyen kè yo pa rédé-y. Menm on sitwayen dè on nasyon lènmi, fo bay lanmou a Bondyé ka ègzèsé charité-la, kon parabòl a bon Samariten-la ka démontré-y. Ou pé li sa adan Lik 10, vèsé 28 jis vèsé 37, mé osi Lik 17, vèsé 16 jis vèsé 18, é osi Jan 8, vèsé 48. Sé on pasaj kè onlo moun konnèt. Nou rivé an bout a lèson-la, nou ka rèmèsyé Papa Bondyé, nou ka priyé-y. Papa Bondyé, mèsi anpil pou lèson-lasa. Tout Bib-la ka fè nou sav kè fo nou fè kon vou ou fè. Ou pòté sèkou. Dé men a-w pa té maré, é ankò mwens kè a-w. É sa ka fè mwen sonjé slogan a sé JA-la, « Sové pou sèvi ». An byen di sové pou sèvi, a pa sové pou sèvi ou dè. Nou ka di kè nou sé pitit a Bondyé, kijan nou ka pòté non a Jézi? Èskè nou vé kè Jézi jis fè nou pòté non a-y épi sé tout? Kè nou sé pitit a-y épi sé tout? Sé maléré-la ké toujou la, donk aksyon-la pou sé maléré-la, fo i toujou la osi. Si ou fè sa pou yonn adan sé pli piti an mwen la, sonjé sa, sé pou mwen menm kè ou fè-y. Alòs, annou fè-y, annou rédé yo, yo sé kréyati kon nou menm. Pa gadé kè ou pa an plas a yo, paskè si ou té an plas a yo, ou té byen vé kè yo rédé-w. Wi, Papa, fò nou kalké nou si-w épi transfè-la ké fèt byen menm. Sé ké on bèl mak ki ké ka démontré fwa an nou. On fwa sa vivan, sa pé pa mò, dayè pa tini sa fwa ki mò. Fwa ki mò a pa fwa, menm si i ka pòté non a fwa. Kè nou kiltivé fwa-lasa pou rékòlté dé trézò an syèl-la. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.